وت خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانی، اے وت یکی یا وت خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانی، قہر اگر بیت زور زور مانی، مہربان بیت۔ السلام علیکم، امیدیں شما وش جوڑ برابر ئے، اللہ شما را وش جوڑ سلامت بکا۔ ما اتکیں گلف سٹی ءَ۔ تو اے مسجدے بنتا ماشاءاللہ باز شریں و جوانیں، سکی خوبصورتیں مسجدے۔ اور اللہ بکن ہر روچ جلدی بیاہاں کہ ادا جماعت نماز بکن۔ آمین۔ خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانیں، قہر اگر بیت زور زور مانی، مہربان۔ اے احمد بلال مسجد ءِ جاہمنندیں، آئی تہا پدا تہا ہم جاہمنندیں نماز ادا کنگ بیتیں اور تہا بھی نماز ادا کنگ بیتیں۔ تائیس ادارگا شمارا پیش داراں۔ یا وت خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانی، اے وت یکی یا وت خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانی، قہر اگر بیت زور زور مانی، مہربان بیت رحیم و رحمانی، اے وت یکی یا رحمانی، اے وت یکی یا وت خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانی۔ گوشے اے کش و آ کش ءَ دوئیناں ادا تئی چمپلانی ایر کنیں جاگہ، ادا تئی آ سائیڈ ءَ تئی واش روم ءَ، ادا تئی دست نماز ءِ جاگہ، اے سائیڈ و آ سائیڈ ءَ دوئیناں استیں واش روم ءَ۔ چکرے جنیں۔ اے واش روم، آ چو واش روم باز بہترین۔ اور آ سائیڈ ءَ بھی سیم چیز است ہے، جو اے سائیڈ است ہے تو پیشی داراں پدا بھی زبردست۔ یا وت خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانی۔ ما چارانا وزٹ کنانا و سنگتا اے آپ چالو کو۔ اڑے یار، ادا ترمپ ہے وہاں۔ گواتے سڑا ہے نا۔ پھر برحال چارانا آپ چالو کو، چارگا ہے آپ تو۔ سار کب تا آپ چارگا۔ یا وت خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانی، اے وت یکی یا وت خدا جوانیں، پادشاہیں کے نام سبحانی، قہر اگر بیت زور زور مانی، مہربان بیت رحیم و رحمانی، اے وت یکی۔ اے عظیم شخصیت میں زال صاحب ہمارا گون ہے۔ زال صاحب تو چی قابل گوشے؟ احترام۔ قابل احترام یا چی گوشتے کہ تو اے مسیت تے بارہ مرچی من تو وزٹ کت، چی گوشے؟ سر بچے من وتی زندگی ءَ منا ہوش نہ کت کہ من چشیں خوبصورتی مسیت دیست ماشاءاللہ۔ سک باز زیبا ہیں، سک باز ڈولدار ہیں۔ ما چونیا نماز ءَ چو کمزور ہوں، بلے منی نماز کنگا آؤ چو کم ہو چو باز قضا منی با۔ بلے مسیت تر من دی، مسیت خوبصورتی زیبائی دی نا، منی دل۔ پادا منا، دلا منا ڈائریکٹ بو، ڈائریکٹ من نماز کو، ماشاءاللہ۔ مسیت تے۔ یہ سر ما وتی۔ اے نثار میں این ایس فوٹوگرافر ہمارا گون ہے، شریں جوانیں، تربتا چے ہمراہ میں۔ اور شی چینل، سوری، چینل نیست، انسٹاگرام آئی ڈی ڈسکرپشن جالا لل کیریں، ٹچ بکنے۔ بالکل، بالکل۔ ما کھائیں نہیں سر۔ تو سلامتی، امید ہے شمارا یہ ولاگ وش بیت اور ولاگ آخری اختتام ہے اور امید ہے ہر کجا سلامت باتے، ہر کجا چے چارگا ہے ویڈیو سبسکرائب کناتے، لائک کناتے، شیئر کناتے، سبسکرائب کناتے، اللہ شمارا سبز و آباد بکنات، بس بکنے تے اور پدا منی دعا ہمیشیں جلدی اے مسیت ءَ نماز بی بی، او یک روچ پدا بیایم یک نمازے ہم بکناں، او شمارا پیش ہم بداراں۔ تو منا ولاگ ہم سر، اے منی تئی کی جاگہ ہی نہیں، بلے من تو مرچی اتکگاں۔ چا پرتی چا وراثت مارا گون۔ اے آخری گڈی گپا کہیں، اے بنگا گلف سٹی انگت تک تیار